အစှၤအကျဲကွၢ်ဒ်အံၤလီၤ. 2025 နံၣ် လါစၣ်နဝါရီ 7 သၢ မုၢ်ကနံၣ်အံၤ ယကရၤလီၤအံၤဘၣ်နသ့စပျၢ်အဂ့ၢ်နီၣ်ဘိ KNU ပၢၢ်ဆၢလၢဝါ သုးမုၢ်ခိၣ်စိလၢဝါ နွံလၢဝါဖဲ 2024 နံၣ် ကန့ၢ်အထၢၣ်မၤ စဒုးစယၤကဲထီၣ်အလိၤ 3000 ဘျဲၣ်အကၠီ ယမုၢ်လီၤတ့ၢ်အံၤဘၣ် ပကမျၢၢ်ဘိသ့ၣ်နီၣ်လီၤ. ဖျိးစုစးဖုဂီၢ် KNU, KNU ပၢၢ်ဆၢလၢဝါ သုးမုၢ်ခိၣ်စိလၢဝါ နွံလၢဝါမှဲ သထူခရံာ်, ဒိအူခရံာ်, ချၢၣ်လွဲၢ်ထူခရံာ်, ဘိၣ်ဒဝဲၢ်ခရံာ်, ဒူပျ့ယၤခရံာ်, ထအၣ်ခရံာ်ဖဲယီၤ 2024 နံၣ် စးထီၣ်လၢလါယူၤလံ ထီၣ်စုလိာ်လါဒံၣ်စ့ဘၢၣ် 30 ဖျိးစုစးစပီဖျ့သုးမုၢ် KNLA ဒဲး သုးခီၣ်စၢၣ်အကျါ စဒုးစယၤအဃိအစ့ၣ် ကဲဆၢအဘျၢလံစ့ၢ်ကီး ဘၣ်ဆိၣ်စဒုးစယၤ, ဒြိစဒုးစယၤ, စဒုးလၢဝါလၢဝါလၢကးဘၣ် sniper ဒဲး ဘၢလၢမံၤဖီစဒုးစယၤအကၠီ စဒုးစယၤကဲဆၢအဘျၢ 2027 ဘျၢနီၣ်အကၠီ လၢ KNU စပၢၢ်ဆၢလၢဝါဖဲ ကဲဆၢစဒုးစယၤစပျၢ်လၢဖး ပာ်အထူက့ၤ စိကီၣ်ထၣ်အဂဲၤဖးသိး ပသ့ၣ်ယၤဘၣ်နီၣ်လီၤ. မွဲသုးမုၢ်ခိၣ်စိလၢဝါ နွံလၢဝါအဖၢ သုးခီၣ်စၢၣ်ကဘၢယူၤဂဲၤခွဲခါဆူ ကဘၢယူၤစဒုးစယၤနီၣ်ဘိ အဝ်အဘျၢ 943 ဘျၢဂီၢ် သုးခီၣ်စၢၣ်ခွဲခါဆူ စူဝဲဃိအဘျၢနီၣ်ဘိ အဝ်ဝဲ 460 ဘျဲၣ် ဒြိစဒုးစယၤ စဒုးလၢဝါလၢဝါမှဲအဝ်ဒဲးနီၣ်လီၤ. စဒုးစယၤကဲဆၢနံၣ်ခီအကၠီ သုးခီၣ်စၢၣ်သုးဖူးခိၣ်နၢ်အပၢ် ထီၣ်အလိၤ 2712 ဂၤ ဘၣ်ထဲးသံအီၤ ဘၣ်ထဲးဘၣ်နဲးအီၤ 1972 ဂၤဒဲးနီၣ်လီၤ. ထီၣ်ကိးနီၣ် ဖီၣ်န့ၢ်သုးခီၣ်စၢၣ်သုးဖူး 121 ဂၤဒဲး ဂဲၤခွဲလီၤစူဝဲအဝ်အဂၤ 166 ဂၤနီၣ်လီၤ. ဖျိးစုစပီဖျ့သုးမုၢ် KNLA အနီၣ်မွဲ သုးဖူးသံ 93 ဂၤဂီၢ် ဘၣ်ထဲးဘၣ်နဲးအီၤ 302 ဂၤနီၣ်လီၤ. ထီၣ်ကိးနီၣ် လၢသုးမုၢ်ခိၣ်စိလၢဝါ နွံလၢဝါဖၢ ခမျၢၣ်လၢဝါပူၤ ဘၣ်ထဲးဘၣ်နဲးအီၤ 159 ဂၤဂီၢ် ဘၣ်ထဲးသံ 64 ဂၤအပၢ် ခမျၢၣ်အယဲၢ်အဃၢၤလၢကးဘၣ် စမါလိကၠီ စဘိၣ်စဘါ စသၢၣ်စဒီး တရိးလဖးဒဲး ဆဆးယဲၢ် ဆဆးဒိၣ်အပၢ် ထီၣ်အလိၤ 850 ဘျဲၣ် ဘၣ်ထဲးဂၤဂီၢ်ဒဲးလီၤ. 2024 နံၣ်ဖဲ KNU ပၢၢ်ဆၢလၢဝါဖဲ သုးမုၢ်ခိၣ်စိလၢဝါ နွံလၢဝါအီၤ စဒုးစယၤကဲဆၢ ဃိဒီးမၤစၢၤအီၤဂီၢ် မၤန့ၢ်သုးခီၣ်စၢၣ်သုးလီၤမှဲအဝ်ဒဲးအကၠီ ပဒၣ်ဘၣ်နီၣ်လီၤ. သုးခီၣ်စၢၣ်မၤန့ၢ်စီၤမၢ်ဂီၤအလၢခဲအံၤနီၣ် လၢဖျိးစုခနီၣ်ဒဲး ပကိးခနီၣ်ဘၣ် KNU ပၢၢ်ဆၢလၢဝါအီၤ ဘၣ်ဒၣ်သုးစကၢ်စဂဲပူၤအဝ်အဂၤ ကခွါဘျဲၣ်ယိာ်ဂီၢ် ဆါထၢၣ်ဂံၢ်ထီၣ်ဘၣ် စမၤစၢၤလဖးလိၤဝဲဒီးအကၠီ မၤခိၣ်မၤတၢ် ဖျိးစမိၢ်စၡိၤကိၣ်ယဲၢ် KPSN လါနိၣ်ဝ့ဘၢၣ် 28 သီ ဘိးဘၣ်တ့ၢ်အထးသိး ပသ့ၣ်ယၤဘၣ်နီၣ်လီၤ. မွဲပဘိးဘၣ်တ့ၢ်အစပျၢ်လဖးယီၤ အထူက့ၢ်နီၣ် လၢ KNU ပၢၢ်ဆၢလၢဝါဘၢၣ် လၢဝါဘူးတံၢ်အီၤဘှဲကံၤ သုးဂဲၤဒဲး ဘၣ်ဆဲးစမၤစၢၤ စပျၢ်စမါလၢတံၢ်အီၤ စိကီၣ်ထၣ်အဂဲၤအဖၢလဖးယီၤဂီၢ် ပကွံတ့ၢ်အထးလီၤဂီၢ် လၢလၢဒါဖၢနီၣ်ဘိ စဒုးစယၤကအါန့ၢ်စရီယီၤနီၣ်အကၠီ ယမုၢ်လီၤတ့ၢ်အံၤဘၣ် နသ့ၣ်နီၣ်လီၤ.